Мукьвара чал шад хабар агакьна: райондин центральный больницадиз Дагъустандин гьукуматдин къарардалди компьютерный томограф чара авунва. Еке къиметдик квай оборудование райондиз ноябрдин вацра агакьда. Ихьтин техника тахьуниз килигна, райондин агьалияр са кьадар харжиярни акъудна Дербентдинни Махачкъаладин клиникайриз физ мажбур жезвай. Гила ам чкадал хьайила чаз вахтунда ва гьавая сагъламвал ахтармишдай мумкинвилер жезва. Компьютерный томографдин куьмекдалди агьалийривай къенепатан органар, жигерар ва кьилин мефт ахтармишиз жеда. Онкологияда, хирургияда, неврологияда ва маса хилерани ахтармишунар тухудайла компьютерный томограф герек къвезва. Виниз технологиярин тадарак райондиз хкведалди ам эцигун патал махсус дарамат герек къвезва. Алай вахтунда райондин центральный больницадин гьаятда кьуд утагъдикай ибарат яз 15-ни 9 метр алай са мертебадин дарамат эцигунин сифтегьан кӀвалахар кьиле физва. И йикъара и эцигунар физвай гьал ахтармишиз, райондин центральный больницада муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов ва администрациядин жавабдар къуллугъчияр хьана. Райондин кьилин Instagram-дай хабар гайивал, дараматдин эцигунриз пулдин такьатар чара авунвач, я абур райондин больницадихъни авач. Гьавиляй и кар вилик тухун патал райондин ва больницадин администрацияди райондин агьалийриз жедай куьмекар гуниз эвер гузва. Къенин юкъуз кьилдин ксари ва мергьяматлу районэгьлийри 500 агъзур манат пул кӀватӀнава ва и кар давамни жезва. Гьуьрметлу районэгьлияр, тӀалабзава мумкинвал авай гьар са ватанэгьлидивай вичивай жедай куьмек гун.